Интаса бурдӧдчанінӧ Арктика сӧвмӧдӧм подулын воисны операция вӧчан кык пызан. Ӧтиыс доймӧмаяс операциялы, мӧдыс акушерско-гинекологическӧй. Колӧ пасйыны, доныс ӧти эмбурыслӧн миллион да джын шайт. Выль позянлунъяс йылысь Интаысь репортаж. Ӧти воӧн Интаса травматологъяс вӧчӧны 150 операция. Йӧзлы тайӧ отсӧг абу сӧмын кужӧмлун сайын, колӧ и бур оборудование. Интаса пызан ёна нин важмис, сы вӧсна татшӧм эмбур врачьяслы збыль козин. До этого стол был приобретен достаточно давно. Сыӧдз пызан важӧн нин ньӧблісны, сьӧкыд сы вылын вӧлі мыйкӧ вӧчны. Ӧні миян эм выль, ми ёна радӧсь. Кутам вермыны ӧдйӧджык да унджык операцияяс вӧчны. Торйӧн пызанлӧн эм ки пуктанін, нӧшта уна колана тшупӧд. Тайӧ ставыс автоматическӧй, уджалӧ пультӧн да кнопкаяс отсӧгӧн. Нӧшта ӧти выльтор: татшӧм пызан оз кус, кор оз ло би. Во-первых, здесь идет матрас с формой памяти. Тані эм памятя матрас, сайӧдтӧм пызан. Снимокъяс кокни лоас видзӧдны. Быдсяма выльторъяс эм. А июль медводдза лунӧ кагаяс чужтан юкӧнын тшӧтш вежисны пызан. Сӧмын неважӧн на сы вылын сэні кесаритісны аньӧс. Бурдӧдчысьяс отсалісны чужны ичӧтик зонкалы. Главное, женщинам удобно. Шӧр мог, медым аньлы вӧлі бур, мед нинӧм эз доймы. Ӧні кокньыдджыка видзӧдны анестезиологъяслы, кыдзи кутчысьӧ чужтысь. И ми тшӧтш аддзам, кор ань бергалӧ, кор сылы сьӧкыд. Операция улӧ пызанъясысь кындзи больничаӧ вайисны эндоскопическӧй да ультразвуковӧй оборудование. Ставыс сувтіс 20 миллион шайт. Тшӧтш бурдӧдчанінӧ ваясны лабораторияӧ выльторъяс. Ковмас 30 миллион шайт. Аукцион нуӧдӧ дзоньвидзалун министерство. Дальше на 24-25 годы. Тайӧ воясӧ Инта больничаӧ сӧвмӧдӧмӧ сетасны 100 миллион шайт. Кутам овны, кутам уджавны.